La desnutrición afecta el crecimiento, el desarrollo y la salud de niños y niñas. Se puede manifestar con bajo peso, debilidad, falta de apetito o retraso en el crecimiento. Una alimentación variada y rica en nutrientes es clave para prevenirla. Si identificas señales de alerta, acude a tiempo a los servicios de salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü jamaamakat atüma na tepichikana, nnojotkat nayu'rulaain atüma maalü, na wane'ewai nakua aa'inmajüneesü, eiraakaainjatü namüin wane'ewai nakua, müin aka matsüinre naa'in tepichikana, meküinyeere naya otta nnojoishii müle'uin naya sütüma. Müsüse anainjatüin neküin, so'ukuainjatü süpüshua tü eküütkat tü anakat atüma, katsüinkat atüma naa'in wane'ewai nakua süpüla aa'inmajakana nakuaippa otta ne'iruku maa'ulu yaa. Jiiraka sümüin türa süntüle nanain tepichikanairua, ju'uniramaata naya sulu'umüin tü e'reje'erülekat. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.